Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshi wai, viernes wai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Para nosotros, igual que para ti, tú y la salud de tu bebé es muy importante. Si estás afiliada a la EPS Anas Wayuu, te invitamos a ingresar al control prenatal. Tú y yo gestionamos salud. Wamüin maa aka pümüin, waa'inmajiraain chi püchonkai süpüla anaa. Müleka sümaajanale, sümaajatüle pia tü EPSIkat Anas Wayuu, weenajirüin jia eiyuukana süpüla analiraa jüchon jüle'eru'uiwa'aya. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. La EPS indígena Anas Wayuu le da la bienvenida a todos los afiliados que han sido asignados en virtud de la resolución 1374 del 2023, emitida el 4 de septiembre de este año por el Ministerio de Salud y Protección Social. El jefe de Aseguramiento, Tecnología y Comunicaciones, Yercine Duarte, orienta a los nuevos usuarios de Anas Wayuu para su atención. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüinjatüin tü pütchikat saa'u watta'akat maa tüü, jütüma jiakana jüpüshua'ale aapajakana maa'ulu laülaayuu, alaülaayuu watuushinuu wapüshua'ale aapakana maa'ulu yaa. Tü EPSIkat Anas Wayuu, asaküsü napüshua'ale'e na wayuu jekenakana ekerotüin sa'akamüin Anas Wayuu, ajütüüshikana sütüma tü resolución 1374 no'u juyakai 2023, sulu'u so'ujatkat nüka'lia ka'i kashikai 4 de septiembre so'u juyakat tüü, sütüma tü Ministerio de Salud otta tü Protección Social münakat. Je müinma'a yaa, anii chi shikiishikai tü aseguramiento y tecnología münakat süpüla yooto'oyoo sulu'u tü a'yatawaakat sulu'u Anas Wayuu, chi ingenierokai Yercine Duarte, aküjüinjachi jamüinjatüin sukuaippa tü jekennuukat wayuu, ekerotüin yaamüinpünaa natüjaainjatüin jalainjatüin nakuaippa süpüla e'rajaana sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. ¿Por qué salieron algunas EPS del departamento de La Guajira? ¿Y a partir de qué fecha comienza la afiliación en las EPS receptoras? Anuu wane palajatkat asakira nümüin joo chi ingenierokai watta'akat maa tüü. Jamüsü, o kasa sujuittaka anainjee tü wane EPS eekalüirua yaa sulu'ujee tü woumainkat Wajiira, otta kasa soo'uleerü o'ttüin süpüla nekerotüin sünain nachikua joo na jekenakana antajanain wanainmüin maa'ulu yaa? De acuerdo a la resolución 1374 de 2023, emitida por el Ministerio de Salud y Protección Social, se definen los criterios para la operación del aseguramiento en el departamento de La Guajira y se establece que permanecen solo las EPS que tengan más del 5% de los afiliados del departamento o que tengan más del 5% en los municipios. Las EPS que no cumplían con dicha condición operaron en los territorios hasta el 30 de septiembre de 2023 y los afiliados fueron distribuidos por el Ministerio de Salud y Protección Social a las EPS habilitadas en el departamento, las cuales asumieron la responsabilidad de dichos afiliados a partir del 1 de octubre de 2023. Anuule nünüiki joo chi ingenierokai Yersini saa'u watta'akat maa tüü, maa aka tü sümakat tü resolución 1374 so'ujatkat juyakat 2023, ajütüshikat sütüma Ministerio de Salud otta Protección Social, eere shiain a'itaain jamüinjatüin sukuaippa tü EPS yaainjatkalüirua a'yataain sulu'u woumain Wajiira. Naya a'itaakai shi'ipapa'a jamüinjatüin sukuaippa. Müsü yaa, tü EPS eekai palitchon tü süma'anajatkalüirua suulia, munaapünaain suulia 5 por ciento otta müsia munaapünaale shia sulu'u tü 5 por cientokat sulu'u wane'ewai sukua tü municipiokat sulu'u woumain Wajiira, o'unajatü yaajee yaa. Müsüjese no'u nükalia kashikai 30, no'u juyakai chi'iya, ojuittüsü tü waneeirua sütüma tü ministeriokat süka jamüin sümajalain shia wane'ewai sukua. Shiasa müinma'a, tü apütaakat a'walakajünüshii sainküin süpüshua tü EPS kojuyakat, amaajatü yaa'aya. Müinma'aya, ekerotüinjanaka'aka naya sünain e'rajaanaa tü palajatkat ka'i nükalia octubre no'u juyakai chi'iya. La EPS indígena Anas Wayuu da la bienvenida a los afiliados asignados de acuerdo a la resolución 1374 del 2023 del Ministerio de Salud y Protección Social. Para saber si fuiste asignado a Anas Wayuu a partir del 1 de octubre del 2023, te invitamos a ingresar a www.epsianaswayuu.com o llamando al 605 725 6565, extensión 148, y a la línea gratuita 24 horas 018000 962 780. EPS indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu aapüsü analu'ut otta asakat namüin na afiliado jekenakana sulu'ujeenaka tü EPS ayu'unakat sulu'ujee woumain, maa aka tü sümakat tü resolución 1374 so'u juyakat 2023, sünainjeejatka tü Ministerio de Salud otta Protección Social. Süpüla jütüjaainjatüin jaa'u sünain eein jia wama'aya sulu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu, sünainjee 1 nükalia kashikai octubre no'u juyakai chii, weenajirüin jia süpüla jikerotüin sulu'u tü kachueerakat www.epsianaswayuu.com otta juunijapa sulu'upünaa tü 605 725 6565, extensión 148. Otta müsia juunijapa sulu'upünaa tü kachueera maliasatkat so'uka'i otta sa'wai, 018000 962 780. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. ¿Cómo hacen los usuarios para saber a qué EPS fueron asignados? Wane asakiraaka nümüin ingenierokai, jamüinjatü nakuaippa joo na wayuuirua apütaakana, a'walakajünakana, süpüla natüjaainjatüin saa'u jalain naya a'itaanüin wane'ewaire nakua, jalain naya arütkaain. Para consultar a qué EPS fue asignado, puede ingresar a la página web del Ministerio de Salud y Protección Social, www.minsalud.gov.co, o para saber si fue asignado a la EPSI Anas Wayuu, puede ingresar a www.epsianaswayuu.com e ingresar al micrositio de asignación o al chat en línea. También puede llamar a la línea telefónica 316 878 5093 o mediante el asistente virtual de WhatsApp Kayusi a la línea 317 363 0426. Anuule nünüiki ingenierokai shi'ipajee tü jalainjanain wane'ewaire nakua na wayuukana, nnojolikana natüjaa jalain naya. Nnojolüin natüjaa jaralü EPS kamaain naya wane'ewaire nakua, na jima'aliikana, majayünnüü kama'anakana tü kachueerakalüirua celular jekennuuka, eeshii süpüla nekerolüin julu'u tü karaloukta página web münaka sünain www.minsalud.gov.co. Tüü süpülajatü natüjaain saa'u jalain naya. Natüjaale saa'u sümain Anas Wayuu naya, süpüla natüjaain jalainjanain ne'rajaanüin wane'ewaire nakua, nekerotüin sulu'u www.epsianaswayuu.com. Otta nekerotüin sulu'u joo wane jeket akuaippa kanüliasü chat münüin, wane akuaippa joo tü kachueerakat, süpüla yootojonoin naya sümaa tü jintutkat Kayusi sümaa 316 878 5093. Otta müsia nekeroteere sulu'upünaa joolu'u tü yootookot sümaa yala'aya, eeshii süpüla nekerotüin julu'u 317 363 0426. Napüla na wayuu nnojolikana kama'anain kachueera aapakana tü pütchikat, narütka'apa sulu'umüin Anas Wayuu aküjüneena namüin jalainjanain ne'rajaanüin wane'ewaire nakua. La EPS indígena Anas Wayuu informa a sus afiliados sobre los canales no presenciales para realizar sus trámites sin salir de casa. Puedes comunicarte a través de la oficina virtual y el chat en línea ingresando a www.epsianaswayuu.com, escribiendo al asistente virtual Kayusi al WhatsApp 317 363 0426, al PBX 725 6565 y a la línea gratuita 24 horas 018 000 962 780. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu aküjasü namüin na sümaajanakana süpüla natüjaainjatüin saa'u eeinjatüle najütüin wane karaloukta sünain nnojoliinjanain no'unüin sulu'umüin tü shipiakat. Eesü sulu'upünaa tü kachueerakat wane shipia Anas Wayuu natüjaa aa'u na jima'aliikana, shia www.epsianaswayuu.com, otta jüneejüin yooteere jia sulu'upünaa 317 363 0426 sümaa tü 725 6565 otta müsia wane kachueera maliapalasat shia 018000 962 780. Süpüla so'ukai otta sa'wai. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Y por último, ¿qué deben hacer los usuarios si no están de acuerdo con la EPS asignada y quieren trasladarse a otra EPS? Chiiruajatkat asakiraa nümüin chi toktüle nümüin joo chi ingenierokai watta'a maalü. ¿Kasa naa'inrajatkat joo na wayuukanairua nnojoliikana acheküin tü EPS sü'itaakat alu'unain joo türa alijuna laülaayuukat süpüla nalataainjanain sulu'umüin wane? ¿Kasa naa'inrajatkat, jalainjana naya arütkaain? Si es población indígena o el traslado se requiere por unificación de núcleo familiar, este se puede realizar desde el 1 de octubre de 2023. De lo contrario, deben permanecer en la EPS asignada por lo menos 90 días y posteriormente acercarse a una EPS de su preferencia y solicitar el traslado a través del diligenciamiento de un formulario o mediante el Sistema de Afiliación Transaccional SAT. Para terminar, es importante recordarle a los afiliados asignados la importancia de realizar la actualización de datos y reportar las novedades de su núcleo familiar, a fin de que puedan recibir información sobre la promoción, mantenimiento y prestación de servicios de salud. Pueden reportar las novedades al correo electrónico novedades@epsianaswayuu.com y actualizar los datos en www.epsianaswayuu.com, chat en línea, oficina virtual o el asistente virtual de WhatsApp Kayusi a la línea 317 363 0426. Anuu nünüiki chi ingenierokai watta'akat maa tü shi'ipajee tü pütchi münakana nümüin. Saa'u joolu'u wayuule naya, walakaale naya, sünainje'ere tü primerokot okolochiraain sulu'u waneesia tü nachekalakat nayakanairua, porque ottajanain nüchonniikana, motsoyuunuukana. Otta müsia müle'uyuule naya walakaale, na'atapainjatü 90 ka'i süpüla nalataainjanain sulu'umüin tü nachekalakat müinka nayouktüle tü kalu'ukanain maa'ulu yaa. Otta müsia na jima'aliikana, atüjale süpüleerua joo tü kachueerakat, eesü wane alatawaa süka tü kachueerakat kanüliasü afiliación transaccional SAT münüsü. Eeshii süpüla no'unüin, nashajüin, na'wanaje'erüin tü kee'ireekat naa'in, süka jamüin, eesü süpüla nakerotüin sulu'upünaa tü kanüliakat SAT münüin. Wane kasa che'ojaakat ma'i maa'ulu yaa, jümaajanale jia Anas Wayuu, jürütkaapa süpüla pansaainjatüin jukuaippa tü jünüliakat lotüin eeje'ewaliire jia. Otta müsia tü kachueetsekat süpüla lotüinjatüin, juunejünüle che'ojaale jia atümawaa sulu'u tü EPS-kat. Juunejapa süpüla, jüshajapa müin tü kasa che'ojaakat jümüin sulu'u wane kachueera electrónico münüsü sulu'u novedades@epsianaswayuu.com. Otta müsia jürütkaweerü, jükotchirüinjatü, jünouktüinjatüin jukuaippa tü eekat jüma'ana, jüshajapa sulu'upünaa tü oficina virtual münaka, jümaa Kayusi, sulu'u 317 363 0426. Türa, jia sulu'usü tü kachueera WhatsApp münaka, süpüla jüküjain süchiki tü kasa a'wanajaanüin, ju'wanajaale jükachueetse, ju'wanajaale jipiapa'a eere jia joo maa'ulu yaa, sulu'u tü jeketkat jikerotüinjatüin alu'u. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y, por supuesto, a ustedes, nuestros oyentes, por estar conectados con el programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud y recuerden, juntos gestionamos salud. Anayaawatsü joolu'u saa'u watta'akat maa tüü, saa'u jaapajüin tü pütchikat jiakana wa'lemüyuu, jiakanairua joo niwa'irua mayuu, wasiipünuu, wapüshi, yalakanairua aapüin joo tü pütchikat, nnojotka natüjain jalain naya atümawaa maa'ulu nalatain. Jürütkaapa, waküjeerü jümüin jalain jia yaa sulu'upünaa tü kachueerakat wanainmüin sulu'u tü oficinasükat Anas Wayuu. Anayaawatsü naa'u chira ingenierokai Yersiini saa'u tü nünüikikat nüküjakat wamüin, soo'opünaa jamüinjatüin wakuaippa shi'ipajee eere wa'walakajünüin wane'ewai wakuaippa wayuukanairua sütüma tü alijuna laülaayuu. Jiakana wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uuche'ewaliikana, otta palaaje'ewaliikana, anayaawatsü saa'u jaapajüin joo tü pütchikat sulu'upünaa tü a'walakajütkat pütchi otta tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaashii wakuaippa süpüla anaa.